كل الخير إنك على كل شيء قدير. Makkedai ritu bettuanna, de' gaga Puang ri tompa sangadinna Puang Allahu Ta'ala ri alena ritu. De' gaga Puang sinapunnai mappunnai akkarungngi. Nennia napunnai sininna pappoje, Puang mappatuwo nennia Puang mappamatei. عيد خير وهو على كل شيء شاهد. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم Makkedai ritu bettuanna, iyanaritu Puang tuwo mannennung. De'na engkana masettarekkengngi sininna ri sininna ritu Puang. Makkaiya manenna tewwa-tewwai, tungke-tungke makkenyawae, musti narasakeng manengngi kamateangnge matu. Namajeppunna ripamateko nariwalo mutokko matti ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. قيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يا عبد الله بن عبد الله. Makkedai ritu bettuanna, nigi-nigi pogau ja' ri laleng naraka. Nennia nigi-nigi ritu pogau deceng majeppunna laniri ri witinna nakkesangkangngi Puang Allah Ta'ala. Majeppunna ritu ri laleng suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Majeppu ri sesena atanna sangadinna atanna sennangenna Puang Allahu Ta'ala. يا أمة الله، بيت الأبد ما في أسطور العهد التي خرج عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة. وهي شهادة أن لا إله إلا الله. Makkedai ritu bettuanna, atanna Puang Allah Ta'ala, ana'na Puang Allah Ta'ala. Iya, Puang Musturangi. Massaiko itu pole ri ewa wae, ri wae akhirat. Iyanaritu sisakkiwi majeppu de' gaga Puang, de' gaga Puang ri tompa sangadinna Puang Allahu Ta'ala. لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن الموت حق وأن القبر حق وأن نعيمه حق وأن عذابه حق. De'gaga Puang risompa sangadinna Puang Allahu Ta'ala, namajeppu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suronai Puang Allahu Ta'ala, tona teri ummati. Tori dunya. Nennia majeppunna amatengengnge tongengngi. Nennia majeppunna kubburu'e tongengngi. Namajeppunna pakkenyamenna Puang Allahu Ta'ala tongengngi. Namajeppunna paccallanna Puang Allahu Ta'ala tongengngi. حق، وأن منكر ونكير فيه حق، وأن البعث حق، وأن الحساب حق، وأن شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Makkedai ritu bettuanna, tongengngi namajeppunna pakkutanana Mungkar nennia Nakir ri lalenna kubburu'e tongengngi. Namajeppunna atokkongengnge tongengngi. Namajeppunna akkira-kirangengnge tongengngi. Namajeppunna anruan-ruanna pangulutta Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tona tuli pammase koritu nennia asalamakeng. حق، وأن الجنة حق، وأن النار حق، وأن لقاء الله تعالى لأهل الحق حق، وأن الله باعث من في القبور. Makkedai ritu bettuanna, tongengngi namajeppunna surugae tongengngi. Namajeppunna ranakae tongengngi. Namajeppunna assiruntukengnge tongengngi. Sibawa Puang Allahu Ta'ala sisirina tau tongengngi. Namajeppunna Puang Allahu Ta'ala napatokkongngi tauwe matti ri laleng kuburu. الآن قد صرت في أطباق الثرى وبين عساكر الموتى، فإذا جاءنا الملكان ونكير فلا يفزعاك ولا. Makkedai ritu bettuanna, makkukkue majeppu engkano tu mmonro ri yawana lapi'-lapi'na tanae nennia. De'uri pallawangenna dua kali tau mate. Narekko tuli poduae malaeka, narekko napolei poduae malaeka, nawakkilikengngi Puang Allahu Ta'ala lao ri iko iya naritu Mungkar nennia Nakir. Aja' lalo napatakkinikko, aja' lalo napatakkiri-kirikko. Aja' lalo napatakkiri-kirikko. يرهباك فإنهما